अरे अजय, कहाँ जा रियो यार? एक यूट्यूब की बटन का बारा में बता दूं यार। अरे अजय, यहाँ। हाँ जितेन भाई। हाँ जितेन भाई। छोरा, कहाँ जा रियो रे? अरे जितेन भाई, शुजालपुर जा रियो हूँ यार। तू अच्छो शुजालपुर जा रियो यार, रोज को रोज, आज के काम हो? अरे जितेन भाई, आज। अरे अजय, यहाँ। हाँ जितेन भाई। अरे इतनी तेज गर्मी में कहाँ घूम रियो तू इनांग? अरे जितेन भाई, जूता लेवा शुजालपुर जा रियो हूँ यार। जूता लेबा शुजालपुर? अरे थारे कालापीपल में दिलवा दूंगा नी है। कई नी, कई नी, मैं तो कालापीपल ही आयो थो यार। तम तो तम बताओ, तमारे कई काम है? अरे मैंने थारे एका सारू बुलायो थो, अपने यूट्यूब पे 1 लाख सब्सक्राइबर हो गया है, तो अपने यूट्यूब की बटन आ गई है। जितेन भाई, यूट्यूब की बटन? तो वा अपना कने क्यों आई? अरे अपना 1 लाख सब्सक्राइबर हो गया नी, तो अपना 1 लाख सब्सक्राइबर की यूट्यूब की बटन है ये। 1 लाख लोगों की यूट्यूब की बटन? यार जितेन भाई, इतनी बटन को अपन कई करांगा यार? तम तो तम ही बांट दीजो, मैं तो जा रियो हूँ यार। अरे सुन तो, लोग ने बटन के लिए मर मर जावे और तू गजब कर रियो है यार। मर मर जाए? अरे जितेन भाई, म्हारे आरे नी मरनो यार, मैं तो जा रियो हूँ यार। अरे, एके ऐसे समझ में नहीं आएगी यार। अरे, ऐसे समझ में नहीं आएगी ढंग से, है नी? देख, अपन यूट्यूब पे वीडियो बनाए कि नहीं बनाए? हाँ जितेन भाई। तो अपना यूट्यूब पे 1 लाख सब्सक्राइबर हो गया नी? हाँ जितेन भाई। तो यूट्यूब की तरफ से अपने अवार्ड मिल्यो है, इनाम, इनाम, ओके सिल्वर प्ले बटन बोले है। अच्छा जितेन भाई, यार फिर तो बताओ कसी रे या बटन यार। तो सर रुको, तो मैंने बताने का लिए। हाँ, चलो, चलो। जा वहाँ अंदर रखी, उठा ला, बड़ी सी बटन है। हाँ जितेन भाई, अभी लेके आऊँ। बड़ी सी बटन कहाँ रखी है यार? कहाँ है यार? हाँ, मिल गई बड़ी बटन। जितेन भाई, ल्यायो मैं बटन। हाँ, तो दिखा ना। या री। ले आयो तू बटन, वो तो म्हारे चलनो पड़ेगो, चल। या रखी है, इतनी बड़ी नहीं दिख री थारे? या बटन है। ले बाहर, खोलांगा अपन अब। तो खोलां जितेन भाई बटन के? खोल, और कई। तो दोस्तों, आपके प्यार और सपोर्ट से बहुत कम समय में हमारी सिल्वर बटन आ चुकी है। दोस्तों, बस ऐसा ही प्यार और सपोर्ट बनाए रखें और जल्दी से जल्दी 1 मिलियन करवाएं, ताकि हमारी गोल्डन प्ले बटन भी जल्दी आए। बहुत बहुत धन्यवाद, आप सभी का प्यार और सपोर्ट बनाए रखें।